Ba dyër, wuö wïy wän, rum wän dwaddi bëëd ákyel. Dämi men ogwøg rummi ba ákyel, ba yï kedi yïn a Jwøk wuö wïy wän. Kì bang menani wuö ya kwäjji kinni wiy rummi wän rebbi yïn kì ka ákyel kì bøli kenyani. Kì yï gïjø men-a ágwøg wän kì ka ákyel, kì yï lany kenyani, kì yï kwäjji menani wiy rummi wän rebbi ka ákyel, kì yï gïjø men-a ber gïn kwäjji wän kì bøli kenyani, yïn a Jwøng-a nëën Yëso Krïstø wë. Kipe bene yïn wuö wïy wän a nyi rebbi ji, a nyi nëngi ji ki rummi ákyel. Wuö wïya, kì bang meni ya cïbe leba ki rumma ki nëna, cingi tyeu ki lïngi nyigi møgani ki nëni gen. Cingi wiy yï jyäg-a yïn kì bøli kenyani kì jammì møg-a ber gïn rebbi wän kì kinni wu kwäjji wän kì ber gen kì kenyani kì ri nyingi yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. Yï madh yan, yï dha me nuti ki yan kì yï lany kenyani kì bøli keny. Adøng-a 72 saa kipe kwøbbi par cyäng-a øör Yëso Krïstø piny. Adøng-a saat me nøg, 72 saa, walà gäl min 72 saa. Da jammì me dwaddi yan oge lïngi yïn. Kipe kinni bene gen bani jammì gøgø di cyängtïn kì yethi cyäng møgani. Jammì møgani gen a kedhi be gwøg. De kipe kinni gøgø cwöbbi kì yï. Rebbi ki yan kì yï kwäjji menani. Kinni yïdhi ka pyëw yi dwøgi piny. Keløg da gïn gwøg yïn, wiy yïdhi muj yïn ka wiy lïngi ki wööd mi di cyängtïn. Jammì møg-a ber ki kwäjji yie. Käng-a bëëd yan wu bënn be kwøbbi kì yï jammì møg-a ber gïn kwäjji yan, ki yïn kì kenyani, yeb da di päddi ki ber jammì møg-a ber ki kwäjji-a wa. Ba jammì-a yøø nyodh Jwøk ki wa. A yøl-a tyëng døng, møg-a ba wäd Cøl, møg-a göög kipe kwøbbi nywøl, møg-a nuti kinni møg-a tayø liny. De ge ócungø ki jammì kinni o ge kedhi be køny nywøl møgani kì käjjadi gen. Gïj men-a nywødhi Jwøk ba kinni wun a yøl tyëng døngø møgani, kedhi wun kun di nywøl møgani, lidhu gen ki nying wun, ka ge kääl wun kì käjjadi gen, kääl ge but wun. Ryeew gï piny men-a yï gø kwäjji wa, gïj men-a nywødhi Jwøk kinni o köbbi wun, ba kwøbbi keng-a Jwøk me nuti Jub kenyani. A yøl keng-a Jwøk mi Mashiekiya me nuti Jub kenyani. Jamm-a yøw gen a ying ngäj. Gïj men-a dhäl Mashiekiya ki rëb. Cøl a dhäl ki rëb, kì kwäj kì ka kyel, kì Jub kenyani. Ba kinni pëëm-a be dwøng. Kì kam-a ámen ngø opwöny, kì cyängani, keløg jø rëb ka kyel. Ryeew gen, pëëm men-a kyeli, ba kwøbbi jammì møg-a omuujø ji kì cing gen, kì cyängani. Ji pëëm kì møg-a yi jammì møgani. Gïj men-a nywøl pëëm møgani, ba kinni ge ca däng. Ge ca yïëy kinni wi ji mø kwäjji wëy gen ki nying kwøb møgani. Ka bëëdi kinni ji ca yï ge ge tyëd kì kwøb kinni ámen-a pwöny. O ka bëëdi kinni ji ca nyäg kì kwøb kinni jammì møg-a óyod yø opang gen. Møgani ba jamm-a ryeew, møg-a be ge kwäjji wa. Yie, de dicyäng. Kì wär men, ba wär kenyani di yan en. Jadwädi köbbi ki jammì me bän, møg-a ber ge kwäjji wa. Kì tyel mal, da ji me nut. Da ji me nut anan, gen wun di ngew ko guth møg nywøl gen. Gen wun di ngew ki jammì mø kedhi be ngew møg-a kudh mi menani. Ji møgani, wa dwa kwäjji ki ber gen. Kipe kinni käjj-a nyi ngew ki jammì kì yi dwäy men, käjj-a nyi ngew ki jammì kì yi dwäy menani, da wëy me nyi yudi käjjani. Da wëy me nyi yudi käjjani. Me nyi cïri ji ki ngew jammì me nuti røm gen. Wëy nu me nyi yudi käjj-a nyi ngew ki jammì kì yi dwäy menani, me nyi cïri ji ki ngew ki gï piny me nuti røm gen. Ka yodø yïn kinni yï kedhi dhøg sug megø, ka yodø yïn kinni ji nge ngeny kenyani. Ji ca yul kì kenyani. O jammì møg-a ngew kenyani, ser mi gen. Nginy-a ngew gen. Ócuggi bëëd kinni ge bän ki men-a ngew kì keny-a kyel, ócuggi yudi keny-a kyel yööd. Gïn-a ngewi kì dhø dukan menani, o gøn-a ngewi yïn, ócuggi bëëd kinni kì dhøg dukan men-a kyel. Nginy gø ya piny. De kì bang ka bëëd kinni yï wänhi dhø dukanani, dhø dukanani men di jammì møgani. O dukanani da wëy me nut ma rumø ki ör kenyani. O gwøg men-a gwøg gen ba kinni ji cïr gen. Ki ngew jammì ni ka dwaddi dhanhø menani. En a ji møgani gïn-a bëëd ki kwäjji yie kinni yï ko kedhi be ngew ki gï piny. Kì kudh mi menani, gï piny men-a røm yïn. Yï ko wuj kì gïj men-a kïdhi be ngew. Wiy Jwøk óbëëd á en o kwøl yïn. O yï ókäl en gïj men-a dwøjø ki beri. O yï ko ngew ki gï piny. E yï cigg-a cïrø yi wëy o yï kuj wøw. Men bëëd gïn-a kwäjji wa kì kenyani. Men ba thilbø men-a kwäjji wa keny. Men ba gïjø men-a bäny wa kì keny. Men ba leny men-a nyag wa kì kenyani. Kinni yïn ka kädh yïn di sug be ngew gïn-a ngew yïn. Wiy bëëd á wëy Jwøk a jag yïn. Kì ngew men-a ngew yïn. Wëy møgani bënn, møg-a nyi göög a käjjani. A nyi cïr ji. Yïn a yøl nyi Jwøk. Wiy yï cädhi ying-a thøø be, wiy yï kwërø. Wuö wïya kì bøl kenyani. Yïn a ngäny nyigi møgani. Møg-a rum kipe kwøbbi kinni o ge kedh gen be ngew ki jammì kì Saad møg-a ying bøl gen, ya kwäjji ki ber gen wuö Jwøga. Kinni wiy yïn ge jag yïn. Wiy ge kwøl yïn. Ka wiy ge ngew gen jammì møg-a døjø ki ber gen. Jammì møg-a ko päti gen, kinni ge ngew ki gï piny mø raj. Wïl wïj men-a nyi bï, ka jammì møg-a wïj gïn-a be per gø te ka wïj da nyi wïl ki ber gøn. Ka gïj men-a ying cing gøn. Ngew gø gï piny, men-a rømmen, kì bang wïl wïj, kì bang ka bede kinni da wëy møg-a wïl wïj mø bï be jyäg. Kì bang ka bede kinni da wëy møg-a cïr. Mø yudø en kì kenyani, ya kwäjji wuö wïya. Kinni wiy dhanh menani, kodi wïl wïj men-a di yie. Ka wiy käl yïn, o ngew gø gïj men-a døjø ki ber gøn, ki ber nyi gøn, møg-a käl en ki en, a ber gïn ngew en. Wëy møg-a nyi wïjji, bong käjji gen kì ri køn. Ba lwängø ki wïj, yi kenyani keny-a kedh en. Ama yï köö kinni, wëy møg-a nyäg ki wøn, gwøg mi gøn ba gwøg köö. Yi bang menani, ya kwäjji kinni, nyigi møgani, ka kedh gen käjjani, kodi wëy me kwal gen. Kere nyingi yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. Menani ba wïtung mi jammì ngew. Wïtung ákyel, ba wïtung mi yïëdhø mi kuny. Ngänyø wa kinni wadde. Keløg á, yï ba dhanhø me yïddi tyëng wun. Yïddi a waddi wun, o tyëng wun, yïddi a waddi gen. Waddi wun, ki waddi tyëng wun, gen ge dwaddi køny. Ka kì yij kunyø menani, kì yij dwäy men, kì yij cyäng møgani. O kwøb møgani, ge gwed yan kì yij men ba gwed anan-a. Da ji me dwa kïdhi be cwäg. Kì kwøbb-a yöö men-a kuny gen. Wïy, ge ki mey, nud me dwa kïdhi be cwäg, kì yij kuny men-a kuny gen. Mey orumø kinni da tyëng gøl gen me nud dwaddi køny. O jal gøl gøn orumø kinni da tyëng gøl gen me dwaddi køny thyew. Kì kenyani, jammì møg-a kuny. A køny møg-a tung, ki køny møg-a tung. Lwöb bøgøn. Lwöb bøgøn kì kam gen. O menani ba bøl keny-a kän kinni o ge yïddi ge yöö me wër gen. O dhøg gen bëëde path ákyel. Kì bang menani, ya dwaddi kinni o yï rëb ki yan kì yij kwäjji kenyani. Kì kwøbbi ji møgani. Ji møg-a dwaddi cwäg kì yij kuny anan. Kì nying kinni, da ji me dwa køny. Rum gen, tay gen kì yij kuny. O yïddi yöö me wër gen kì yij kuny. Ka o nenni kì rum dhanhø men-a kyel kinni, jammì cigg-a kedh. Kì yij kuny. Menani, wa dwa kwäjji ki ber ji møgani. Wuö wïya, bene yïn Jwøk men-a ngäny wøw ki ji møgani, kì käjj-a dëgg gen anan wuö Jwøk. Ya kwäjji wuö wïya kinni nëngi gen ki lwöb men-a ba dyër. Nëngi gen ki nywäg men-a ba dyër. O gïjni gïn-a gwøg gen. O gwøg gen kì yij lwöb. Wuö wïya ya kwäjji ki ber lwöbø kì yij bëëde mi gen. Yïn a jwøng-a tirø. Yïn a jwøng-a nyi muuj-a ki lwöb. Ya kwäjji wuö wïya kinni cyäng møgani, ko gööge ba cyäng me wër ji. Ko gööge ba cyäng me männi ji. Ko gööge ba cyäng me lunyi bøli ji kì ri gen. Wuö ya kwäjji kinni wiy yï kän ki lwöb kì kelli wëgø ki mëgg. Kì yij cyäng møgani, kì yij jammì møg-a dwaddi gwøgø ki ber ri gen, ki jammì møg-a dwaddi gwøgø ki ber waad møg gen. Wiy bëëd á yïn a jyägø kì yij rum gen. Wiy bëëd á yïn a jyägø kì yij nënni gen. Wiy bëëd á yïn a jyägø kì yij leb gen. Yïn a jwøng-a nënni Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji køny gen jwøga. Ya kwäjji køny gen wïy wøn. Bene yïn a yøl wïy wøn, ying paari mal, a wang yi nene kömi piny, e cingi ba yïj yi, yï dwa køny dhanhø. Wuö wiya, ji møg-a dwa kïdhi yij määnen ki nyingi kudh mi men, ya kwäj wuö wiya kinni kur gen, kur gen, yïn a jwøng-a nënø. Yïn a köög kinni, yï óbëëd nud ki wøn gïti cyäng piny, ya kwäjji ki bër gen kinni wïgi kur yïn. Wïgi kur yïn, kì käjji di gen anan wuö jwøk. Wiy ji møg-a nin mi ge dwaddi kwaalø ki göjji cwøng-a cwäg gen. Wuö wiya ya kwäj kinni yiel gen. Yiel gen kì cingi jamm-a mø pyël-a dwa gwøøg ki bër gen kinni o nin mi gen yodi yöö me kwaali. O ge dhøl gen ki yïd ki yöö me ywöm ge yï gen. Wuö, kur nin mi gen kipe kinni nin-a mujø yïn ba yöö me nyi ywöm dhanhø re. De anan wiy lo dwa gwøg ki gïïpiny, o ge määnen. Kì bang wër men-a kääl en. Kì bang bene dhøg men-a kääl en. Wuö wiya ya kwäjji ki bër gen kinni bï be jyääg kì yï cyäng møgani wuö wiya. Bï be jyääg kì yethi pen gen. Bï be jyääg kì yethi rum gen. Bï be jyääg kì yethi leb gen. Bï be jyääg kì yethi nen gen. Wuö wiya, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Gïj men ba däg gen men kïdhø be kwäj. Ba kwøbbi wïth. Da ji me nudd anan. Da jammì me nyødh, me dwaddi muuj kinni wïdh gen. O da ji anan pëthi ge mø pängø e wëy wïdh. Ge dwaddi kedh be wïdh. O da ji me nudd me yïëdi jammì me dwaddi kinni jammì ge wïdh. Kinni gïj menani ómuuj yïn wïth. Pyëwí yïëge mal. Kinni yï ócugø ki wïth. O dhanhø meg nudd. Pyëwgø yïëyø kinni o yï wïdh en. O yï kuj wøw kinni ángø a ying ngäj wïth menani. O wäny jwøk pwöny-a dï kì kwøbbi wïth. Wa nyi leng yethi yï wïth ki yïëdh me bän. Ya dwaddi yï köbbø kì kenyani, kinni wëy møg-a dwaddi leng yï wïth ki nying cyäng ádäg møg-a ying bøli yi en. Wiy yï ónëngi jwøk ki pyëw me yööd, me ba yïëg mal. Kipe kinni, 72 saa, men-a ying bøli. A dwaddi kinni, o yï wïdhø ki gïïpiny. O yï ngäny wøw kinni, ba yööd kinni o col yïn. Wuö wiya ya kwäj ki bër ji møg-a dwaddi leng-a yij bøy mi wïth wuö wiya, ki nying cyäng møg-a nudd bøl wø en wuö wiya. Ji møg-a pëthi ge yïëg mal ki kwøbbi wïth wuö wiya. Ji møg-a a thyër wïth, wuö. Ya kwäj wuö jwøøg wøn, kinni wiy ji møg yielø yïn kì cingi wëy møgani. Wëy møg-a dwaddi gøj yij wïth en. Wëy møg-a dwaddi kääl, a kääl møg wïth cwag gen. Yiel gen jwøk kì cingi wëy møgani. Yiel gen yïn a Yëso Krïstø wë, kì cingi wëy møg-a ba wëy møg wïth. Anan ngäny wøw kinni da jammì ma wïdh en. O gïddi anan jammì møgani gen óthwömø ki culø kì yïëy. O anan pyëwgø yïëge mal kipe kwøb kinni dwaddi wïdhi këti. Ya kwäjjø ki bër gøn jwøk, kinni kïdhi pyëw gøn ki kïdhi mi men-a ba lwängi dhwøøyø gïj megø këti. Ka wiy gïjø men-a nuddø kì yïëy, wiy yïëy en kinni bene gïjø men-a cïb yi tyëng gøn. Ya kwäjjø ki ber gøn wuö jwøk kì bøl keny, kinni wiy yiel yïn kì cinggi wëy møgí, a dwaddi lengø yij wïdh. Wuö wiya, ya kwäjjø tyeu, wuö jwøk ji møg-a ácï løg ki jammì. E løg mi gen, gi lug-a yij wïdh. Ya kwäjjø wuö wiya, wiy jammì gen yïddi yöö mi ngew gen ki gï piny me nuddø cingi ngan-a ngew wuö jwøk. Ji møg-a ápëdhi gen, ying-a yi kwøb kinni jamm-a ying yï gen, wïdh kì ji. O pëdhi ge ba ying kinni wiy yï kän ki ji me ngew jammì gen. Wuö wiya, ya kwäjjø ki ber ji møgani kinni yieb nying gen. Kinni menani ba wëy. Ka wiy ge kwäjji gen kinni wiy óbëëd-a yïn a kän ki ji me ngew jammì møg-a ying cing gen a dwaddi ngew, a ba yöö men-a lug gen. Ji ma kwany løg, men-a nuddø yïge ba løg me wïdh. Wuö wiya, ya kwäjji kinni yiel gen kì cinggi wëy ni. Ka wiy jamm-a ying cing gen yïddi yöö me ngew ge ceth. Ni mi ka kwany jammì møgani e gø ca ngew ge ngyëny kì ma ying cing gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Gïj men ba gïn-a kwäjjan ki ber gen kì bøl kenyani. Kì rëy nyingi yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. E wa nu köbb-a e kwøb wïdh, e wa nu kwäj ka be kwøb wïdh kì kenyani. Da ji me nud ma ómø leng yi wïdh. Da ji me nud ma ómø ki leng yij wïdh. Wa nan, keny-a ómø jammì ni ki wïdhø yï gen, pëth ge be yïëge mal. Da ji møg-a anan, ábëëd e pëth ge yïëge mal ki nying wïdh. Ka ge keth ka ge wïdhø ki jamm-a wïdh gen. Jamm-a mø wïdhø yï gen. Pyëw men-a áyïëg mal. Kipe nying wïdh. Anan gïj men-a göögø kì yij pyëw menani. Ba be gïn pyëw menani ádøg, ey gø da wär ki kwøb kinni ba men-a opyëj. Rum-a yi kwøb kinni de gïn ócøl e di. Gïj menani ómø ki wïdhø kì yïë, nuddø kì yïë. De anan pyëw yïëge mal kì kwøb kinni ócøl en kì di. En ya yurang. En anan ya yurang. Wïn me cigg-a bøg ki kwøb kinni, ba men-a ógöjji ki wïn. Ca bøg kipe kwøb kinni ógöjji ki wïn, dhanhø men-a áyïëg wïdh en. Dhanhø men-a áwïdhi ji thyew. En pyëw yïëge mal kinni gïj mi gøn ówëggi ceth. Ómujø dhanhø menani. En dhanhø men-a ámujø gïgø men-a wïdh. Anan pyëw gøn yïëge mal kinni cyäng-a cyäng. Cyäng-a cyäng kì yïë. De gïn menni ómujø dhanhø menni ceth. Dhanhø menni kwøb-a kwøb ge óbödh käjji ken. E ngan-a yïëg, ngan-a gïgø áwïdh, pyëw gø ca yïëg mal. O ngan-a wïdh, pyëw gø ca yïëg mal ki kwøb kinni gïn óyuddi di. Gø døge wen. Kwäjji wa kiber ji møgani, kipe kinni ge cigg-a leng yij bøy. Bene yïn wuö wïya, angany ji møg-a ádï jammì gen áwïdh. O anan, ge cigg-a gøny. Mëgg-a döng-a kwanni cyäng, mëgg anan pyëw gøn, pyëw gø ca cigg-a ólïng. O da pyër kì yij pyëw gøn. Da kwädhø kì yij leebø gøn. Ya kwäjjø ki ber gøn wuö Jwøk. Wiy wang gø yïëb yïn. Kinni bene gwøng-a nyi gwøgø e wëy ni en. Ya kwäjjø thyew ki ber dhanhø men-a árumø ki wïdhø ki gï piny o anan. Gïjø men-a ábï yij bëëd gøn ba ólïng pyëw, ba wär. O cyäng møg-a bøl gøn. Da gïj men-a ógwøg kinni o dhanhø menani døøg en be kej. Ge ba lwäng kwøb ki dhanhø menani ki nying gïn-a áwïdh. Ama ba kwøbb-a ki ey wänyi mi kinni ngan-a nyi wïdhø ki gï piny nyi göög e ba dhanhø mø kul wïj wø piny kì bøl ngan-a yïëy áwïdh en. Ya kwäj wuö wïya kinni wiy ji møg. A pëthi ge yiëg mal. A wum ge taay en. A pyër en. A kwädhi rig en. A nenni yie kì ge ba wïj. Wuö wïya, ya kwäj yiel gen. Kipe kinni bøy men-a e ya pädhi gen. Ge bëëd ge kuj wøw. Yiel gen kì cing jammì møgani. Wuö wïya Yëso Krïstø wë. Amen. Kwäj men-a nuti cän, kwäj men-a kwäj wa kedi ba kwøbbi ji møg-a wel. Da ji mi ba tyëng män. Ge wel kun di wiy nyig gen. O keny-a wädhi kuni anan, bong lwöb me nud kì kam gen. Møgani ba mëgg møg-a wel kun di wiy nyig gen. O da wëgg thyew ma wel kun di mëgg nywøl gen. O anan, lwöb me nud kam gen bøgøn. Lwöb bøgøn. O ngø ge rëb kì ka kyel. Men-a bëëd läw, men-a bëëd läw, o anan ki nying kudh mi men. Ge ya kej-a kyel nan, de men-a lwöb mø nud bøgøn. Ka yod yi en kinni, jalani, ba wïn-a mïdhi en cing gøn. Ka yod en kinni nganani, ba wïn-a ying cing gøn. O ngø ge ya keny ma laaj, e yï gen, kuci gen, ge ba bëëd ka kyel. De keny-a rum gen ki rebø yi kudh mi menani kinni ge rëb, ki nying kudh mi, kinni wiy kedh kinni kedh-a be leth nywøl gøn. Mey kedh-a be leth wiy nyig gøn. Gïjø men-a lunyø ki cwöb ka wungi wädhi ka kyel. Ba kinni ge cwäg. Kì jamm-a kømmi gen. Gïjø menani a kän ki wërø kì kam gen. Ji møgani møg. Bene gen a bëëd ge kwäjji yïe. Jwøge ba jwøg lwöb. Jwøge ba jwøg lwöb. Wiy käl møgani ge nëngi jwøk ki lwöb kì kam gen. Bene yïn jwøk men-a nyi nëngi ji ki kwøb møg-a nyi men pëthi ji. Anan wuö wïya yïn a ngäny käl møgani. Kipe kinni bene yïn a ba jwøk men-a gwøg käl. Yïn a ngäny wøw anan wuö wïya ki käl møg-a rëb ki ka kyel. O anan bong lwöb kì kam gen. Ya kwäj wuö wïya Yëso Krïstø wë kinni wiy yï kän ki lwöb kì kam gen. O ge nyuag gen. Ki jammì møg-a ba jammì gøl gen. Kì yij lwöb men-a nyi kääl yï. Wëy møg-a nyi cuddi ri gen. Ka ngan oköög kwøb me rënyi pyëw ngan ákyel, ka ngan oköög kwøb me rënyi pyëw ngan ákyel, kipe kinni o yïddi yöö me däng gen, ge cöggi ba lwöb. Wuö wïya ya kwäjji kinni kur gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ka wiy cyäng møg-a bëëd ge ka kyel en, wiy bëëd ba cyäng møg-a med pyëw ki dyër. Ka ge nëngi wuö jwøk ki rum me døøj me cungi nywagø yï gen. O keløg men-a døøg kej gøn, ka men-a døøg kej gøn, ka men-a døøg keny. O bëëd da gïï piny me kïdhi ba gwøg me døøj ma ki løbø kì yï gen. Wuö Yëso Krïstø wë. Bene gïn-a kwäjji yan kì yï ki bër gen. Amen. E wan wu kwäjji a kwøbbi käl. Ji møg-a wel. Ji møg-a wel. A ómø ki wel. Keløg ge wel ge ba tyëng män. Løg ge wel ge ba jøg cwøw. E wan wu kwäj ka ber gen. E wan wu kwäj ka ber gen. Gïjø men-a kwäjji wa kenyani. Ki ber gen. Ni ka kwäjji wa kipe kwøbbi ken o ge nëngi jwøk ki lwöb. O ge lwöb gen. Kwäjji wa ki beri wëy møg-a nyi or. Bang ji møg-a nyi wel. Dhanhø ócuggi wel kinni kedhe kun di wïj nyi gøn. Ka wäthi kunani, ka yod pyëw gø ca luny. Ka nenni, ka rum gø døg kinni dwaddi kedhi odøg a wen ngø, cyäng gøn óbï a wen odøg. Pädhi kinni oker. Dhanhø a kedhi ka kun nyi gøn. Me nyi gøn kì kunani, ka yod kinni pyëw gø ca luny kunani, ka e døng nenni kinni dwaddi dwöög ngäj gøn. Rum gø dwöög, dwaddi døg ngäj gøn. Kì kenyani, pädhi ge luny o kiri gen. Pädhi ge luny o kiri gen. Menani ba gïj ákyel. Men-a nyi gwøg-a yi wëy. A nyi cwäg ji. Kwøb møgani. Yi dwa kinni yï kwäjji jwøk ki ber møgani. Wëy møg-a nyi or. Bang ji. Kipe kinni o ji, ge ko yïddi yöö me lwööb gen. Ge ko yïddi yöö me kööb gen. Ge ko yïddi yöö me bed gø medø. Ge ko yïddi yöö me wäj gen. De, o ge bed e ge män. E ge kwønne cyäng kinni, cyäng gø óbï odøg kej gøn. Keny-a ba ka ywömi gøn, o nen kinni gøl gø men-a be ka ywömi gøn. Gen a be ge kwäjji wa keny. Ba dyër. Wuö wïya, ji møgani, cyäng-a yïëy yi gen. Yi ge yïëy gen kì med pyëw mi gen. De anan. Med pyëw menani, da gïj ma källi. Yïn a jwøk wuö wïy wøn. De, bene yïn, a nyi muuj o ki med pyëw. Ka med pyëw men-a nyi muuj yïn, bong gïn me lwøngi ki kwany. Kì bang menani, ya cwöl med pyëw mi, o yi ki nen gen. O ge par gen cyäng-a yïëy kì yi gen. O ge par gen cyängani. O ge par gen bënn-a bëëd gen. Käng-a bëgg nungø ge ba käl. Wuö wïya, wëy med pyëw men-a be nudd kaam gen. Wëy med pyëw menani dwøøg kì kaam gen. Yïn a jwøng-a nenni. A nenni pädhi ji. Menani, ba gïj men-a kwäjji ki ber gen wuö jwøk. Ka wëy kwër møgí. Ge bï be jyääg kì yethi ød gen. Ge bï be jyääg kì yethi pädhi gen. Ge bï be jyääg kì jamm-a cam gen. Ge bï be jyääg kì wuö, kì ógudh rug gen. Yïn a jwøng-a nenni. Yöö mi rug mi gen. Wëy bëëd ani jyääg wuö wïya Yëso Krïstø wë. Wëy yï jyääg-a yïn kì yij rug mi gen. Wëy yï jyääg-a yïn kì yij cam mi gen. Wëy yï jyääg-a yïn Yëso Krïstø wë. Kì yij nywäg mi gen. Yï jwøng-a nenni, a nenni gen, a ngäny ge døøj. Menani ba gïj men-a cwøl yan ki ber gen. Amen. Møg ba räm dël. Møg ba rämi dël. Yï kädh, mëgg-a kädh, dhanhø mëgg-a kädh. E kädh-a kun di wïj nyi gøn. Ka gïj men-a cwöb. Yöri jalni ceg-a mag räm dël. Ka räm dël menani a døg kinni, ca dhanhø menani ki käl kì räm dël. Cyäng møg-a mø ki kwany-a yie kinni, cyäng-a kwany en kinni, en okunani. Obëëd okunani. Cyäng møgani, da gïj ma gwøg. Ki bëëd cyäng menani, kinni obëëd da gïï piny, obëëd jalni ca buddø piny ki räm dël me. Jal-a kedh. Ka wädhi kunani, nganani ágøj piny ki räm dël. O jede ki yöö me lwöb gen. O jede ki yöö me wäj gen. O jede yöö me dhudh gen, me kedh gen be kem kyel. Jammì møgani kinni ko di nywäg. Ge ko kedh be kem kyel. Ge ko cyäm kyel. Ge ko lwöb, ko di gïï piny me cwöb kam gen. Räm dël men-a cwöb en kì yij bënn gøn. Räm dël men-a cwöb kì yij bënni. Pathi gïj me yöt. Pathi gïj me wädhi cwöb yöw. Pathi kinni ama pödh men, ama kenyani piny ni men da malaria. Pathi kinni. Gïj meni ba gwøg. Dwaddi banyø yï. Bany gïj men-a rämi gø en. Bany gïj men-a rämø kì ri en. Bany. Kipe cyäng møgani ba cyäng mø med pyëw mi wun. Gïjø men-a cuddi ren. Gïjø men-a cuddi ren ba de banyø yï. Keløg yï ba wïy, gïj meni bany. Yï ko köög kinni gïni kääli a kuni, a kääli a dëla. Yï ko köög kinni gïni yudi a kuni di gïn. Menani ba gïï piny ma ci gwøg, kipe kinni, wu ko lwöng nywäg. Kipe kinni, wu ko bëëd kì med pyëw. Wuö wiya yïn ngäny ji møg. Ya kwäj wuö wiya kì ber gen. Men-a budi pyën en, ya kwäj kinni tïng mal wuö Yëso Krïstø wë. Tïng mal. Yïn a Yëso Krïstø wë. Men-a di gïn men-a rämø kì wïj gø en, ya kwäj kinni wiy gïn menani nyigi wäg. Wiy cyëdi wäg. Yïn a Yëso Krïstø wë. Men-a di gïn-a rämø kì ri dël gø en. Wuö wiya ya kwäj kinni wiy gïj menani länyø. Keløg wïj gøn a ce käkkä. Keløg-a dhageth me ádwödh mal, wuö wiya ya kwäj kinni wiy wuö, wiy gïj menani nyigø. Men-a adël nyøødh, a ce budi piny, a pyëw ce jwan piny en, wuö wiya ya kwäj kinni wiy tïng yï mal kì yij pyën menani, kipe kinni nu kedh-a be nïn kì kunani. Nu kedh-a be budø piny, pathi kinni, ákedh kinni oyïde yöö me wäjin ki nywøl gøn. Ákedh-a kinni oyïde yöö me wäjin ki tyëng gen. De anan, wëy møgani áyöddi ci ka gøj piny. Ni ka gøj-a ámunun piny. Wuö wiya ya kwäj kinni wiy yiel yïn. Ka wiy pyëw gø min kì yij kem mi wun men. Wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji kinni yij wun men, wiy be ba wun me bän ki bër gøn. Yïn a Yëso Krïstø wë. Yï ba Jwøk, mø nyi mujø ki yöd dël. Wiy ge nëngi yïn ki yöd dël. Jwøk wøn. Amen. Cyäng møgani, wëy wöd møg-a bï be kwøb ki tyëng-a ba kuri møg dyëg, kwëy dyëg. Wëy wöd-a kööb kinni nyel-a ci nywøl, nyel-a øör piny. Ba Jwøk, o ba yïëdi. Bï-a be yiel ji. Wen-a ba Jwøk ji. Mukhallisun huwa al-Masih ar-Rabb. Yëso men-a øör piny. Keny-a ákwøbbi wëy wöd kinni en ba yïëdi. Yiel ji ki cinggø. Yëso men-a øör piny. Áøør piny ka pa ngø? Áøør ki piny ka pa kenø dhanhø yiel en, dhanhø yiel a cingi men. Anan, øra áøør Yëso piny. Ágöög ge ba yöö men-a nyi par cyängni anan. Ágöög ge ba yöö ji møg-a dwa ke ba madh møg. Ki nying kinni ma ba kudh mi. Ge dwa kedhi madh møg ki nying kodh mi. Yëso a ör piny kipe kenni o ji møg-a mädh ki møg, gø yiel en kì cingi møg. Ji møgø ge dwa kedhi be köö. Kip ama da jammì nuti cingi ji, me cuggi ki dwøjø yï gen, me cuggi ki kwalø yï gen. Kodh mi menani a göög ge ba bøl keny-a kwäddi gen. Lidh. Yëso ka bëën en, ábï kipe kenni o ji møg-a ba kur yiel en kì cingi wëy møg köö. O anan, cyäng men-a nyi paar cyäng-a øri piny, a göög ge ba cyäng me kwädø yi ji. Menani ba kääl. Gïjø men-a be bëën, a bëën Yëso, gïj menani en a kääl wäg. Anan, cyäng menani, a døg e ba cyäng mi ruk. Ruk a ber gø teg. A døg e ba cyäng mi pedhi käl, mi ruk käl. En a ber gø tegø. De kwøbbi kinni da dhanhø men nuti yielø, dhanhø men kidh ba yab. Gïjø menani bøgøn. Kwøbbi yiel dhanhø. Yëso Krïstø wë. Áyiel. Ábï be yiel ji. Møg-a nut. Møg-a dwaddi yiel. O anan, da ji møgø me dwaddi ge näg. E wädhi ge da møg. Ge ceg-a gøj yi møg mødi. O ge nyäg gen kì liny menani. E wädhi ge da møg menani. O ge näg e wädhi ge da møg. Kì nyingi ngø? Kì nyingi kodh mi menani. Kodh mi a kääl wäg. Cyäng menani a kääl wäg. E meaning mi gøn. Per gøn a kääl wäg awil. Awil a gïjø mëgø. Awil a møn käl. Awil a lönyi gudh. Awil a madh. Awil a cøng. Yag møg ge kän wø ke elanat kinni da cyäng mi a fila kì yï gen. Men yaj kì cyängni o yaj. Men-a mød cyängni o mød. Men-a mädhø ki møg a cug, a cug, a cug ki madh ki møg cyängni o cug ki madh. Ki nyingi kinni ba cyäng men pyëw. Menani ba wël cyängni. Wël cyängni. Da gïj me göögø. Me ba nenø ji, kinni cyäng menani, ba cyäng men-a dwaddi kinni o ji yiel kì yij gøn. Kwäjji wa, kì bër cyäng menani. Ba cyäng mi yiel ji, kinni di cyäng Mesaya a ör piny. A yøl yïëdi mi wun. Yïëdi a yiel, yïëdi men-a yiel ji en a ör piny. De ngø göög? Á ngø göög? Ba jammì møg a kïdhi be gwøgø kì yij gøn. Wuö wïya, ya kwäjjø kì wëy møg-a göög a dwaddi rëny cyäng menani. Agwøg cyäng menani ba cyäng men-a madh møg. Agwøg cyäng menani e ba cyäng men-a pödhi ji kedh orøg kel cwøg ki män. Agwøg cyäng menani e ba cyäng men-a ji møg-a näng ge näng. Agwøg cyäng menani e ba cyäng men-a kwal jammì. Wuö wïya, ya kwäjji. Kinni dyër mi cyängani. Wuö, wiy dyër mi nyudh yïn. Wiy linyi nyudhø yïn kì cyängani. Ji møg-a dwaddi kïdhi be mød. Wuö Jwøk, wiy ge gøny yïn. Wiy jammì møg-a kïdhi be göggi gen a räji ge jwøk yïn. Ji møg-a dwa kïdhi be cug ki madh ki møg. Ki ji møg-a dwa kïdhi be madh ki møg kì cyängani. Jwøk gen. Yëso Krïstø wë. Yiel gen. Ji møg-a anan da rum ma mø kääl yethi pëthi gen. Me kwøbbi kwäddi kì yï gen. Wuö wïya, ya kwäjji kinni yiel gen. Kì cingi wëyni. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. E wan wuö ca kwäjji. Gïjø men-a be kwäjjø bër cyängni thyew. Cøl kì jub kenyani. Akwøb ya tin. Gø rëbb-a käjj-a yøw. Ka cyängani, jamm-a myër-a kenyani. Ji møg-a myër-a kööb-a cyängani. Ka men kääl, ka men kääl, ka men kääl, ka men kääl. Ji møg-a kööb-a kì cyängani. Men ba ngäd okööb, men ba ngäd okööb. O cyängani, bëëd-a møgí ji-a kømm. Kanni men ba wazir men-a ni a kööb, walà men ba jang-a ni a kööb cyängani. Ji ket ji ka ør Jwøk kì cyängani. Ba cyäng men-a ket ji ba lïng ki wudø. De ji møg-a ying ør Jwøk. Ge kän wø ki wäny me bär. Nying ji e kwan. Ngan ni okööb, jag men-a ni okööb, jag men-a ni okööb, jag men-a ni okööb, jag men-a ni okööb. Ka cyäng menani ádøg, á ba cyäng men-a nyi kööb-a jäg. Ki nying kinni, áma ji nyi ca rëbø kì cyängani, áma ji nyi ca bëënø, ka ji nyi yïddi ki ji me rëbø ji ka kwan ji óngëny kì kenyani. Wud men-a källi cyängani, ba wud kinni Yëso Krïstø, yïddi á ør piny. Ji møg-a bï ge källi kuny me läw. Ge ca pëj kinni Messiah ør piny keny ngø? Äädhi Jews ør piny keny. Nying ji ya kunni ni. Nying ji møgani ba kinni, da dhanhø me ør piny. Rum ji ya kunni dhanhø men-a ør piny. Tyëng-a ba kwëy. Rum gen ba kinni ge kädhø be lidh nyin-a kømm. De lidh ba ngø gwøg di cyäng. Kwøb wil cyäng menani. Da wazir men-a ni dwaddi kööb. Da jag men-a ni dwaddi kööb. Da ngan me dwaddi kööb. Da ngan me dwaddi kööb. Da ngan me dwaddi kööb. E ba ji gen-a kädh ba kwøb kì cyängani. O nya bøl keny-a ómuuj wöni Jwøk. Wudø menani. Wud mi jalni, ómuuj ba 15 degiga. Ka ji møgí ca nen. Ka ji møgí ca cwi kì piny. Kinni jal a men-a nëngi kì yöö kööb. Jal a ci bääden møgani gø källi keny. Á men-a wïyi ki yöö me kööb en. Kì kenyani, buri Jwøk men-a ba pëj. Ni ka bëëde kinni cyängani, ágwøg jøg-a mädhø ki møgí ba cyäng madh møg-a yï gen. Wëyni. Ágwøg gen ba cyäng mi madh møg-a yï gen. Ni ka göggi wëyni kì yij ji møg-a kyel kinni cyängani. Ágwøg gen ba cyäng kidhi, göggi ka áfil men-a cöng gen. Wëyni göggi thyew kì ør Jwøk. Ji møg-a ying ør Jwøk a mïdhi keng Jwøk. Wëyni göggi ki yöö mëgg. Ka nying ji kinni ngat wiy kööb, ngat wiy kööb, ngat wiy kööb, ngat wiy kööb, ngat wiy kööb. O ge kømmi kwøb gen. O ji lïngi kwøb gen. Ji ba lïng kwøb Yëso. Keny-a óbëën ji wäg tin yi ør Jwøk. Men para kwøb-a kømmi nget. Men para kwøb-a kømmi nget. Men para kwøb-a kømmi nget. De men-a kwøb nyelani, nyel-a ør piny cyängani. Kwøb nyel tøg ba kwall cyängani. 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 Wuö wiya. Yïn a kööb kinni bene cyäng men-a ágwøg yïn. E ba cyäng mi med pyëw. Mi wøn ki ber gïn-a ágöggi wøn. Wuö yïn a Jwøk. Abøn bënn ma wäd col møg-a nudd Juba kenyani. Ki käjjadi abøn bënn møg-a nudd wuö wiya. Wäd col. Møg-a lïng ki wud men ki dhøg menani, dhøg cøl. Ya kwäjji ki ber gen. Kinni yeb nying gen. Kinni wëy møg-a nying møg-a myerø yï gen kinni ngat okööb, ngat okööb, ngat okööb, ngat okööb. Menani yeb nying gen kinni menani ba gwøg mi wëy loj. Kipe kinni wëy loj bede kinni oyïd-a yöö obëëd-a kwøb gø gen okøm. Yi ji møgani keny-a ódøg gen kì cyängani. Wuö wiya ya kwäj kinni wiy wuödø mi kwøbbi kinni dhanhø dwadh yiel. Óbëëd á en a bï mal. Kipe kinni da ji me be nyi bï. E kang-a mi kì cyäng kì dwäd møg-a bënn ge nyi bï a cyängani ket gøn. Ka ka bënn gen kì cyängani ket gøn. Ge nyi døg ge lïngi møg ji. Ge ba lïng kì kwøbbi yiedi. Kwøbbi kinni yï ba yiedi. Wuö wiya ya kwäj kinni yieb nyingi ókwër møgani, nying shuyukh møgani, nying shamamisa møgani, nying mubashirin møgani, wuö wiya ya kwäj kinni yieb nying gen. Kinni cyängani ba cyäng-a pwönyi wuödø mi, kinni yï ba yiedi. Men-a yiel ji møg-a ba twöji møg. Ji møg-a ba twöji okö. Ji møg-a ba twöjø e pyet. Cyängani bene cyäng-a yiel gen. Ji møg-a be nyi rang wänyi. Cyängani bene cyäng-a lïng gen ki beri. Ji møg-a be nyi bï a ba kwäj. Bene cyängani yïddi ge ki yöö ge köbbi ki yïn. Wuö wiya ya kwäj kinni yieb nying ji møgani. Yieb nying gen Jwøk wøn. Yieb nying gen ki beri cyäng menani. Cyäng menani ko bëëd á gen thyew yï ge göög kipe kinni o cyängani gïj men-a wang cyängani wïl gen. Wiy ji ge ódøg gen ki dyër kì met pyëw men-a kääl yï kì cyängani. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Ya kuj wøw kì yïí. Kudh mi men-a pödh. Da ji møg anan, wa da kwäjji ber ji møgani. Yethi run bënn. Yethi run. Dwäy menani ba dwäy men-a nyi magi ram dël. Dwäy menani da ji me nud. Dwäy men bene dwäy mi gen, ámo yïëy gen, kinni bene dwäy men nyi magi ram dël. Ji møg, dwäy menani, bene dwäy mi jaad mi gen. Wa ca kwäj ki ber ji møgani. Ji møg-a yïëy dwäy menani, kinni ba dwäy men-a nyi bënn jamm-a rämmi ri gen. Bene dwäy nyi but ge piny. Pathi dwäy nyi kedhi be kem. Da gen a kem. Yïn a Jwøk. Yïn a muuj dwäd bënn. O dwäd bënn ge muuj o yïn ka e met pyëw men-a kääl yïí. Ya kwäjji kì yïí kì bøli kenyani Jwøk-a. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ji møg-a yïëy dwäy men kinni bene dwäy nyi but ge piny. Ya kwäj kì yïí wuö Jwøk, nyudhi ri gen. Kinni meni pathi dwäy men-a but ge piny. Meni ba dwäy men-a cøng gen. Meni ba dwäy mi met pyëw. Kipe kinni e dwäyni kwäyi dyëg. Pëthi gen a mïn ka lidh ge yïn. Tyëng wäthi ge pel møg-a bï käl kun läw. Pëthi ge mïn ka cungi rum piny ge bøli. Ka lidh ge yïn. Wuö wiya, ji møg-a tyel ge rämø. A dwaddi männ kinni tyel cungi kurum mi bøli, ya kwäjji kinni yiel gen kì cungi jamm-a rämø kì tyel gen anan. Leb møg-a dwa männ kwøb kinni pwøj ba møgí. Wuö, pwäddi jamm-a a nudd-a twöj leb møgani. O yïn døji ólidh gen kì dwäy men. Kinni o yïn ki dyër ge yiel yïn. Da gï me nyän kì dwäy men ki ber gen. Ji møg-a dwaddi kïdhi be but ge kïdhi yethi pënn. Ama bene dwäy gen, wuö wiya, ya kwäjji kinni yiel gen. Ka wëggi cøng gen. Møg-a nyi ci kem, wëggi kedhi ge be kem. Wuö Yëso Krïstø wë, nëngi gen ki yod dël, tuggi mal, kì yethi pënn møg gen. Wuö, møg-a dwaddi kïdhi yethi pënn, ya kwäjji yiel gen. Jwøk jammì møgani. Ka nëngi gen ki pyëw mi kem. Wuö, o ge kedhi ge be kem, kede tegø mi. Amen. Wan wu yinge yi kwäj. Bedhi bënn, wu bëëd kang me nënn. Jamm-a bëgg kwäj wa en bënn. Keløg wang óyeb Jwøk yi gen, óngïj yïn. Kì cän, kwäjji wa ki ber ji møg-a pwöny. Ji møg-a pwöny kì kang Yëso Krïstø wë, møg-a pwöny kì cyängani. Ji møg-a pwöny, ki ji møg-a wör, ki ji møg-a ábëny kedhi keng Jwøk. De gïn kedh-a cyängani. Kedhi gøn. Kwäjji wa ki ber gen. Møg-a ying mal ba ji møg-a pwöny. Ni ka köbbi yïn atin, ki gïj men-a köbbi ya Jwøk kinni, kì jub kenyani, dhøggi ji ádhälø ki rëb, kinni o ge kwäjji gag ákyel, ki nying kinni, men dwaddi kinni en pwöny, men dwaddi kinni en pwöny, men dwaddi kinni en pwöny, men dwaddi kinni en pwöny. Ba en a pwöny. Kwäjji wa ki ber ji møg-a pwöny, kinni wiy leb gen o kïdhi Jwøk ki kwøbbi kømmi gen. Kipe áma ba gwed kinni yi wëy kwër. Yi møg-a ying Yëso gø kääl en. Ka cïbe lebbe. Ka cïbe leb ngan-a pwöny. Kipe wëy kwër en ba jal pwöny men-a tïrø. Wuö wiya. Wänyi menani en a kwøbbi yi ngej gø gen kïdhi be pwöny kì cyängani. O anan da ji mø-a mø kööb kinni gen opwöny kì cyängani. Yïn a ngäny bëëd gen anan. Yïn a ngäny jamm-a rang gen anan. Yïn a ngäny käj-a rang gen. Yïn a ngäny jamm-a ámø ki pyël-a yï gen. A dwaddi kïdhi be pwöny. Yïn a Jwøk-a. Yëso Krïstø wë, ya kwäjji kinni wiy ji møgani ge ónëngi yïn ki kwøb mø kømmi gen. Ni keny-a áköbbi Pøøl, e köbbi tyëng Kolosi kinni kwäjji wun ki ber-a, o yöö leb o kïdhi Jwøk ki kwøb, ka nyuthu dhøg-a. Ya kwäjji Wuö wiya ki ber ji mø-a ámø ki ngäjjø, kinni gen onywägø ki wuödø kì cyängani. Wuö wiya, ya kwäjji ki ber gen, wiy bëëd-a yïn. Ki ri, ámujø ki wuödø kì leb gen. Møg-a ba møg dhanhø, wiy ge dij yi yïn piny. Møg-a ba møg dhanhø, wiy ge länyi gen. Ka wiy møg-a ba møg bï ge mal kì leb gen kì cyängani, Wuö wiya. Keløg da dhanhø thyew me rij re, dhanhø me rij re kinni dwaddi bëëd-a en a pwöny, en a pwöny. O wuöd men-a dwaddi kïdhi be pwöny, path wuöd mi. Ya kwäjji kinni wiy jwøk yïn, wiy jwøk yïn. Yëso Krïstø wë, ya kwäjji kinni jwøk dhanhø menani. Ka wiy Wuö, ni keny-a kedhø yïn yi keng. Ka wäny wëggi yïn. Ka wäny keny-a rangø yïn. Bene keny-a kööbø kì ri kì cyängani. Ka yï kööbø kinni møgani ge position møg-a lïngi wun. Wuö wiya, ya kwäjji kinni wiy dhanhø men dwaddi yïn, kidhi keng møgani, møg-a bänen, Wuö wiya. O yï gøn ókööbø yïn. Wuö bëëd-a en ókääl yïn mal kì bøl kenyani. Ka dhanhø men dwaddi, keløg da abar me cudh en. Ba abar men dwaddi rëëc riij kenyani. Wuö wiy jwøk yïn, wiy cïb yi piny. Yïn a Yëso Krïstø wë. Kipe kinni keny-a ábëën yïn. Ji me gïïr, møg-a áyij yi gen, ge dwöögi käj gen. Wuö wiya, wiy óbëëd-a yïn apwöny kì leb ji møgani. Wiy óbëëd-a yïn Jwøk atïng ji ni mal. O møg-a ying pyëw wiy óbëëd-a gen apath. Wuö, ya kwäj kinni dhanhø men-a rij re, dhanhø men-a rij re, Wuö wiya, wiy pudhi wäg. Kipe kinni cyängani ba cyäng men-a pwönyø wödø, men-a kedhi be yiel dhanhø. Pathi wäthi ngwöö kidh be wajø. De ba dha dhanhø me dwaddi yielø yi wööd men-a kääl yïí. Wuö wiya, ya kwäjji ki bër gen, kinni wiy wööd menani óbëëd ba wöödø men-a óyiel ji møg-a dwaddi yiel. Ya kwäjji thyew Wuö Jwøk, ki bër ji møg-a bän yie wänyø mi men. Wiy cyängani, wänyani ókäl-a gen kì gen, ka kedh ge keng-a mi. Wänyø menani óyieb gen, Wuö wiya. O ge ópwönyi yïn kì yij wäny menani. Ya kwäj Wuö, ki bër ji møg-a be nyi lwäng kwøbbi ki yïn. Wuö, ya kwäj kinni wiy cyängani, wiy dhøg gen ótug yïn, óyïddi ge ki yöö me kööb ge ki yïn. Yïn a Jwøng-a nenø. Yïn a Jwøng-a ying paari mal. Yïn a ba Wïy wøn a ying paari mal, a kööb wøn kì wø dwaddi kwøbbi yï bënn. Wuö, wiy gen ge ókööb ge ki yïn. Wiy ge bënn Wuö Jwøk, cwag gen ótïng gen, óyod kì cyängani kinni álwäng-a kwøb ki yïn. Men-a nenre kinni kam ge da dör ki yïn. Wuö wiya, ya kwäj kinni wiy dör menani dhur yïn piny. Ka wiy pyëw gøn ólugge tï wun di yïn, ókööbø ki yïn kì cyängani. Kì ri nyingi yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. Kì kenyani wan wa ying-a kwäj. Da ji me tyel ge ba töj anan. Da ji anan me tyel ge ba töj. O tyel møg-a ma töj en, ge dwaddi maan ki kedhi yi keng Jwøk kì cyängani. Ge ko kedh. Ba ken ge ko kedh. Ge ko kedh cyängani. O da ji me nun me da kidh be maan, ge ócädh anan de kì cyängani, ge ba dwaddi ge kedh gen. Thøøl møgani, ni ka döngø thøøl-a átuuj ya Cedrak ge Mecak ge Abednego a döng ge yij mac. Wiy thøøl møgani ge räbbø Jwøk ki mac me, Wuö wiya. Ji møg-a ámø ka twööj, e gïm-a ámø gwøg kì ri gen anan, o ge dwaddi määnø. Gïn men-a ágwøg ba kedh oyïddi yöö me cög ken ge ba kedhi keng-a mi kì cyängani. Ya kwäj Wuö wiya kinni thøøl møgani bënn, ya cwöl-a mac kì yïí kinni wiy thøøl ni ge räbbø yïn ki mac menani, Wuö Jwøk. Møg-a dhäli ki dhwödhø kì piny kì yïdhi kääl gen, a pëgg piny kì yïdhi kääl kinni wiy kömi gø ji yud yïdhi kääl. Egg ba yöö men-a mään gen kì ko kedh be nywag ki ji. Wuö wiya, ya kwäjji ki bar gen kinni wiy ge tugø yïn mal. Ka wiy ge kelø yïn ki tegø mi. O ge nywage ki nyi mïge kyel kì cyängani kì ka kyel. Yïn a Yëso Krïstø wë. Wuö, møg-a nöddi anan, Wuö Jwøk, a cedh ge dël ge yuddi, o anan gïn ba gwøg kinni keny-a óbëën bøl kenyani, men-a bøl keny-a gøj ge piny. Wuö Yëso Krïstø wë, ya cwöl-a himaya mi kì kömi gen. Wiy gø kur yïn. Yïn a Yëso Krïstø wë. E dël ge jodi. O gø kedh gen, o gø cøng kì bøli. Yïn jwøng-a nenni. Yëso Krïstø wë. Amen. Kì cäng, gïj men be kì kwäjji wa. Ba jammì okääl yi keng jwøk yi ji. E ba jammì pwøjø kì yï gen. Møg-a pwøj kì jwøk. Wiy keng jwøk møgani. Møg-a yïdhø kïdhi kì jammì møgani. Ji møg-a óbï, ócwar cingi yethi jyeb gen, gø ókuny ge kì keng cyängani. Wiy jammì-a muuj gen. Wiy gwøg, jwøk gwøg kì jammì møgani ceth. Gwøng-a ber gïn-a muuj kì jammì-a muuj gen. Wiy gwøg, jwøk gwøg kì jammì møgani. Wiy yïddi kì nadha me kïdhi be gwøg. Wiy yïddi kì ji me kì be käl wödø. Wiy yïddi kì ji me køny. Møg-a kedhi be kuny kì ji møg-a ba kïj, wiy yïddi kì kïj me køny. Wiy jammì-a muujø yi ji yi cyängani, e ba pwøjø kì yï gen. Wiy nyingi jwøk ólej kì jammì møgani. Ko gøgg-a ba yöö men-a ówërø ji møgani. Kì ko be päg kì jammì møg-a ying yïge, møg-a wänh cingi gen kì cyängani. Kipe kinni ánäg nyi løg-a bang jammì møg-a muujø ji. O jammì møgani gø reny en. Ni ka bëëde kinni da jammì ma cöng kenyi kì jub kenyini. Da jammì ma cöng kenyi me bän. Kì nyingi kinni da ji me dwa køny. O jammì møgani na ge nuti ya kyeth mø gug wønen. Ge dhäl-a kì kääl. Da jammì ma mø kì cøng. Ma ma kì cøng ge, um cøng ge, ge gwen cingi ji, men-a kääl, men-a kääl, men-a muuj gïn, men-a muuj ka köj men, men-a muuj kì law men, men-a muuj kì gïn men, wara muuj. Anan jammì møgani, kam ge muuj, ge cøng piny, ge gød, ge dij yi ød, ge dhäl kääl. Ba ngø? Ánäg-a lug bang jammì ni. Ánäg-a lug bang wär møgani. Ánäg-a lug bang namsiye møgani. A lug bang milayat møgani, jammì-a muuj. Jammì møgani. Ød dij, ge dij ød. Ken ge gø käl. Gïn-a nyi gøøg. Kì jammì møg-a nyi muuj ji thyew kì ceth cingi gen kì cyäng jwøk. Ka wëy ni kedhe bang jammì møgani. Ka ji møg-a ying mal, ka ge cwäg. Ka ge opem, kì ber gïn dwa gwøg kì jammì møgani. Kinni wuö dwaddi kääl. Ba kinni da gïn dwa gwøg, da gïn per gø mal, me per gø teg mø da gwøg kì jammì møgani. Wër ca cwöb. Kì kömi jammì møgani. Gen a ber ge kwäjji wa kì kenyani. Wiy nyingi jwøk ólej. Kì muuj mø nywøl jwøk møg-a bï cyängani. Yïn wuö wïj wøn. A nyi muuj. O ji møg-a nyi muuj, ge nyi muuj a jammì-a mëggi gen. Ya kwäjji wuö wïya, kinni jammì-a muuj yi yethi keng møgí møg-a bän bënn. Kì cyäng menani. Wuö. Wiy jammì møgani. Gø gwøg gwøg, gø gwøg gwøg. Men-a ólej nyingi. Yïn a jwøk. Wuö wïj wøn. Wiy nyingi ólej. Wuö yïddi ji møg-a óyiel kì jammì møgani. Wuö wïya. Keløg a ji møg-a ke be käl wödø, gen okïr kì yïëdh mal. Walà okïr kì yïëdh piny. Walà okïr kì jammì møg-a ótïng cwag. Wuö wïya, ya kwäjji kinni, wiy keng møgani bënn. Keng møg-a cøl yïn en kì ba keng møgí. Wiy jammì møg-a muuj ji yethi keng møgani. Wiy gø óløg ge ba ji me mal yïn. Ji me lej yïn. Ji me mal yïn kì wör. Wuö, rädh wøn, yïn a Yëso Krïstø wë. Kwäjji ba møgí, ka dhwøng ba mi, kì ber cyäng menani, men-a muuj yïn kinni, o wø nywäg wøn kì kwäjji menani. Wiy nyingi, wuö, ge ólej, kì nyigí bënn, møg-a yïëy yïn, ka ya kwäjji kinni, yeb nyingi gen, jammì møg-a áköbbi yan en, wuö wïya ya kwäjji thyew kinni, wiy yethi jammì møgani, ótïyø yïn kì pääd, kì yethi pëthi gen, ka wiy yï ókööb ki gen wuö jwøøg wøn. Kipe kinni yï ba wïj wøn, men-a kööb kinni yï ókööb ki wø bënn, ama wø ba nyigí wø bënn, wuö wïya. Køny wøn, køny wøn, wø ceth wø kì yömi, kì dyër. Ka wiy møg-a kømmi wøn, wiy bëëd-a møg-a bëëd wøn. Yïn a jwøk. Yëso Krïstø wë. Amen. Kwäjji mi árum kenyani, pwöj ba mø jwøk ki ber ji møg-a be, wu bënn wu men-a be wu nud kì lany kenyani, a kwäjji ki ya kì kenyani. Jamm-a be ki kwäjji wa, yï ólïdhi ki wangí, kì jammì møgani, ka kedhe be gwøg. Yï ólïng ki yïdhi, ki gïn-a ágwøg yi jwøk, kì cäng møgani. Wiy, kwäjji mi ácïe wa ki wör men. Men ba wör mi cïe kwäjji mi. Men ba ngïji ki per gøn. Oyudø wun, opyël piny. Mal-a wun. Wø cïjø wun ki kwøbbi nënn. Yëso aor awïye. Aor wun-a ba gëri. Wänyi bïye keng-a jwøk, a wacci ge mät. Wänyi bïye keng-a jwøk, a wacci ge mät. Bal du kieli. Kiel kääl-a mal wiy lwak. Kiel-a lidh e cung-a wiy lwak. Keny-a anywøl a wør Yëso piny. Wiy lwak menani, nyingi ji yong-a tuude Yëso Krïstø wë. Tyëng kwäy. Aor yi Jwøk. Men ba ngïji. Oyudø wun, opyël piny ka mal wun. Ba rädhi kwøm kì mal wun. Wø nyudhi wun ki kwøbbi nënn. En a ba yï wun nënn. Wø cïjø wun ki kwøbbi nënn. Ji møg-a kedh be kwøb kì cyängani. Ji møg-a dwaddi mud gen dwaddi tïng mal. Kinni obëëd-a møg-a kedh be kømmi kì cyängani. Ji møgani dhøggi okwäjji Jwøk. Dhanhø men dwaddi kedh be kømmi møgøn kì cyängani. Kì nying law men-a ying yie. Dhøggi gøn, owødø Yëso Krïstø wë. Obäng, keløg oyij dhøggini, kinni okedh okööb kì cyängani. Kwøbbi gøn, wïj gø olääj. Kipe cyängani, ba cyäng mi Yëso Krïstø wë. Kwøbb-a kømmi kì cyängani, ba kwøbbi Yëso Krïstø wë, pathi kwøbbi ji. Pathi kwøbbi ji. O møgani, ge ólïng yïn, kì yij cyängani. Wa rum kenyani, wø cingi yïddi, kere nyingi Yëso Krïstø wë, kere teg men-a nyi muuj gen. Pwøj ba møg wun, wu ji møg-a be nuti kenyani, o pwøj ba møg wu thyew ki ber ji møg-a o wur men-a wur wu gen. Ya ngäny wøw kinni, Jwøk ngan-a óri wur menani, óyïddi gïj ákyel, men-a köbbi Jwøk kì wur mi di cyängtïn. Jammì møg-a ber ge kwäjji wa. Ni tïje mi gen, óyudø yïn. Óyudø yïn. Óyudø yïn. Óyudø yïn. Kipe kinni rësidh men-a aköbbi ya kì kenyani, ba jwøngani en a muuj rësidh menani. Ge ómuuj en, ka ber gwøg gøn. Gyëdh gøn óbëëdø ki óbëën.